Mako mae tu nia' kau doe'na siagang tu susa sikanna baji'. Kaparallu anjo tu kaparallu anu apa? Iya kan? Katte susaki ri doe', kaparalluki ri doe'. Ikau jai doe'nu kaparalluko ri bukungku tu, Bos. Iya kan? Ka tira mungkin tu kalumanynyang lampattujuangko. Tu parallu tu kalumanynyang suro pattujuangko, nakana nucini' apa? Ero' kejadian doe'. Kammanjo, Bos. Toh? Pasti tu caddi-caddi aja. Ya pasti kan namanya. Iya kan? Nalicini' kana narawa narapi aja lah. Apa? Parallu mate. Jadi, nakke pikkirangku teh pusing-pusing. Iya kan? Jadi katte syukur, bagaimana tena oto, ka tena tu lanikuta'nang ri akhira' angkana oto apa otonu, apa nupaballi otonu, nupake kemae otonu, sanna mangngana. Punna nia' doe'nu niero' a'lampa, niero' tonga oto, rentalko. Tena pusing, motereko mae, alle mae oto, ko tau ambissai, ka teai otoku. Ero' pasenna pakutaliponko kana, "Halo, rentalka." Tena pusing to? Tena nupusing dudu, ero' ammalli oto, potena oto. Apa tena doe'nu? Kau tonne kau tau sadarakko. Punna nuromponya nampa nia' tau susa antu, jari musu tau tonu. Ka tau susa tau ri oto nampa nuromponya nampa nusaria. Iya. Jari tena kulle tampo dudu tau, bangga punna nia' moto, tanggung jawab antu. Iya kan? Makanya nia' tallasatta tepa tale-talengang kana nai paling hebat, tenaja. Pokokna nai paling baji' iaji injo. Tena nai ri lino paling hebat lah, nia' apa hebat poteng injo nabaji'. Iya, kan? Ayyukum ahsanu amala, Bos. Nai paling baji' sebenarnya. Iya. Tau nania' poeng doe'na nampa sinturu' baji'na, Masya Allah. Pasti nikana tong sinturu' tau nania' doe'na. Asal nalangngereki susa, uh, kare. Iya memang tontit. Anjo nampa pengen tau beresalang ri balla'na, nanatassereki angkana tau susa nampa nakulumbaki appunrareng. Tena mending jari palanginrang. Ah, na tena bikin mempo baji', natempa minum palippi'na nampa nangabara' nakamma dudu singanne paka-paka. Anne katte nu pasti marasa tongki nanipauni susaku, katong susa tongka. Padahal katau ettingan. Katau sanna antu tiana nabantu parannata. Iya, kukana mamo nakke kamu tu doe'na ngapa lambuleki innu nama. Sadarko. Iya tomminjo lonupattoang kau. Apaka kau selain doe'nu, ka doe'nu ji jai kau? Nikana buku kau, kammala sakumbali tau sagang tenaga. Jari doe'nu kau pa'matu-matu caranya. Ka iya tomminjo loanna lantambai sambayang. Kan sambayang a'pokok memang, mingka parallu nibunga-bungai, Bos. Parallu tau nibunga-bungai siagang kemampuanta. Iya kan? Kau Bilal riolo sambayanna tantu. Mingka apa bunga-bungana sambayanna nakkulle nilangngere' sa'ranna lalang ri suruga sabatunna? Rajingi mae ri masigi ka a'bang. Jari nia' tau bunga-bungana. Iya kan? Kau tena mungkin lamae bang ri masigi ka sibuk usaha. Doe'nu sih. Mana parallu tau banga kau biaya. Na injo rajinga pa ri masigi anjo anu, allesai pammalliannu anjo berasa' siagang juku', pauangi kana perhatikanmi kau wattua, yang pusing dudu. Iya kan? Berasa'nu juku'nu, tassibulang kulle kutanggung, ka nakke deh, nakkeji lamae bang na tena wattungku. Kau kan ngapa? Jari tena numae bang ka, au ingka anggappako pahala bang ka kau biayai tu bang. Toh? Tena nak wattungku maccarama, Ustaz. Sibuka usahaku, salapang usahaku. Injo nakke tara pangapattinro punna bangung nawa-nawa. Iya toh? Jari punna lamae appacarama, memang tonga. Anne Ustaz, kuballiangki oto, kipake lampa accarama. Kammanjo anu. Kau pengen callu Ustaz ka pura nisare. Ustaz ka injo, teji suruga nisare. Teja, anjo sare ero' toi suruga, anjo nisare ero' toji suruga. Suro bicara Ustaz ka tau sare, Ustaz kan tammi suruga, kau apa naik muru? Kagigil ko. Ni dua mo mae alle ongkosi injo tenai nasaluara anu. Panai' na emosi. Nakke, tembakan langsung mo mae. Apa kanupikkiri assare punna anu baji'? Na punna anu sala mana juta-juta tena nia' appakainga', ampaganti ko poeng. Iya toh. Na iya to poeng anne barang-barannu punna antama ri anu baji' nanukaeng ri akhera'. Sijai doe'nu nasaing anu sala ja napantamakki a'jari musuji, Pak. Toh. Punna jai doe'na anu baji' ja napantamakki sukkuruki. Ka nia'ja wassele'na ri akhera'. Allata'ala angkana punna anu baji' napantamakki doe'nu, nalebaraki Allata'ala ri Al-Qur'an antu, ya kan? Punna nubalanjai barang-barannu ri narellai Allata'ala, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Coba bayangkan, punna nubalanjai antu anunnu ri nakarellai Allata'ala, wassele'na antu teai anu sike'de', ka kamma toko tutu' lamunga silisere' gaba, attimbo nai' sipoko'ji, mingka tuju tangkenna. Na tunggala' sitangke sibilangngang lisere' rapponna. Jari jantu pa'balasa'na Karaeng punna nipake doetta barang-baranta ri anu baji'. Se'reji nipassareang ri anu baji', tuju bilanganna wassele'na. Jari punna 10 nupassareang, 7000 wassele'na. Jari punna sijuta nupassareang, tuju bilanganna juta wassele'na. Punna singanga nupassareang, tuju bilanganna nganga rapponna. Coba lagi. Makanya. Teteang sirot. Tena nakamma tong jambatang anjoreng ri. Iya, karena punna jambatang ji mana oto pete-pete a'limbangji. Anne teteang sirot, ka teai jambatang ko. Anu tipisi kamma tong u' nipue tuju, kamma tongi kalewang nikanti sika pin 70 siallo taranna. Nampa injo nisuro limbang teai tau menteng kale-kale, ka jai tau nalembaraki otona, napisangi balla'na, najujungi lamarina. Apaka injo saba' ri lino kanu nawa-nawa na tenamo nuero' nuciniki tau susaya? Iya kan? Tau sannamo naung paralluna tau ingka kana nia' nucita-cita oto beru seng. Kalamanganna nanuballe-balle. Tena sikali kau doe' anne. Padahal nia' ingka ero' nupaballi oto. Coba pikkiri. Gara-gara iaminjo kau injo nanu tena nutolongi tau. Awasakko. Nugappa pi nuballi tappelaki pi koncina punna tertongi nginrang, awasakko. Nudengeki apansanu, nudengeki. Limbang magonta lenjo ri teteang taranga. Kapas dijatuhkan kata Nabi terbelah. Angngapami punna to'dengi otoa pangsa' limbang? Maka terbelah tena polong-polongko. Sadar mo anjo. Jadi punna nia' mamontoro', syukuri mamontoro'mo. Mana pe umbuli deh ngapa? Yang penting marruni. Ngapa mini montoro'na? Ngapa montoro'na? Anu sare sing garring. Sampan nu ale manu calla na gero mun sampean panu tau kulle. Masa tu pakai topi. Mana tu umbuli le montoro' ka teai katte nombui. Inai komminawang ri bokona. Nassi nakana montoro' umbuli le mako pa ri bokona. Nakana kassing larina montoro' na montoro' beru pa ri bokona montoro' au atau usah montoro' tolong. Lennang apa tu? Daripada nupilangngeri senna cao-cao kono nupilangngeri ngapa? Ngapa mako garring? Nubalukangmi antu montoro' umbunu. Nampa nupasulukang montoro' beru ingka nucicili. Ammari umbu montoro'nu ingka kau mari tong umbu ka tenamo nukaluru' anu. Apa garring? Tau tena susana, nai'na allenu ati, mae appakatau nia'. Antu ia tau nammantang toa ia tau nikuta'nang kira-kira. Tau mantang toa ji nakke garring. Passarena ji pung manggeku garring. Nupake kemae, ia tommi anjo kupake ri kalengku. Masih iya warna ta'roro' duk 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 duk. Pas. Anu nikuta'nang antu de', mulai sandala' ca'pi' tantungna kappala' ri bata nikuta'nang. Iya, ada dua nanti di hari kemudian di padang mahsyar yang paling lama berdiri, orang kaya dengan orang yang pernah jadi pemimpin, sallona mojoro'. Ya kan, orang berdiri nanti kan 50.000 tahun. Iami paling singkat aji. Jari ngapami anjo tau je' de' na bengka' ia paling sallo nikuta'nang? Katte lagi tena jadi 50 sa'bu taung ammojoro'. Iya, 50 sa'bu taung allo ri boko ri kana. Nampa siallo ri akhira' sisa'bu taung ri lino. Maka siapa sallota ammojoro'? Ngapa? Jari pila' jai-jai nikuta'nangko, pila' salloko mmojoro'. Mojoro'mi rung, pembantu ji rung, jama-jamanna. Pembantu. Tersangka pertama, maju. Majumi. Nereno. Surtini, Karaeng. Apa jama Pembantu rumah tangga. Siapa gajinu? 1,5 juta, Karaeng. Bagaimana juga gajinu? Kusarei tautoaku 1 juta, Karaeng. Nyelimpi kah? Inakke tong nikmati anjo, Karaeng. Nia' balla'nu? Balla'na ji bosku, Karaeng. Otonu? Otona ji bosku, Karaeng. Antama' tonjako anjo mae masigi'. Tena, Karaeng, ko kulle mi maksud sia. Tena tahu kan? Ya tuh. Battu ri Makka. Tena, Karaeng, bosku ji. Sang bosna mami nabuang nia' kasi' anunna ji bos. Iya kan? Oke. Sambayang jako? Sambayang, Karaeng. Puasa jako? Iya, Karaeng, kana kamma tong doangang bosku mudah nyari. Antama' suruga. Salama'ko. Pembantu ji bos. Tapi lulus-lulus pertanyaan. Bagus jawaban. Oh, tahu, tahu. Tersangka kedua, bos mi anne. Kenapa ini sama dengan Nendri? Riko tadi. Apa jama-jamannu kau? Kepala dinas, kan? Siapa gajinu? 7 sampai 10 juta, kan? Tapi anne nia' doi'nu amballi oto se're miliar. Anu, kare, anu. Apa anu? Anu apa? Do, oto miliar nampa gajinu sikamma jinjo. Anu, apa anu? Nidengkai. Tai cammo, tena ngasengmi giginna. Mate maki seng nai'. Nikuta'nang, "Injo balla'nu injo, tallu batu. Kemae nuangngalle doi' injo?" Anu, kare, anu, apa anu? Nidengkami seng. Jari nibonyoki rompa. Niremo' memang tongi rompa. Le'ba'pi injo nikuta'nang ngaseng, niremo', nibonyoki, te', po'nya'mi ka'murunna, kalla'-kalla' rupanna, tenamo giginna mantang. Nikuta'nang, "Sambayang jako?" "Iya, sambayang ja." "Puasa jako?" "Iya, puasa ja." "Battu ri Makka?" "Iya, kare. Battu ri Makka." "Nyumbang ri masigi'?" "Iya, kare." "Ya, tau mae suruga." "Tama ingka bonyo." Artinya tetap masuk. Intu battalana. Nitepe'ri giginna, nipo'nyaki rong ka'murunna, nikalla'-kallaki rupanna, kakamma minjo. Karena banyak harta, banyak musuh, Pak. Karena hartamu adalah musuhmu sebenarnya. Ya, coba gambarang jinne. Battumi suruga ustaz, kana gambarang ji. Kade' battuma' anjo tenamo kummotere' mae. Kamma ammotereka tena motere' pilangngeri. Kenapa bini sabu? Na accarama mae ammuko. Anjo ustaz le'ba'ko mate ri sitaunga. Jari sikanjang muko. Setang. Iya, jadi tena anjo ustaz ka bicara ahera' anjo. Battu anjo mae tena janu. Kabara' jinne katte, nisareki injo conto-conto kamma supaya seakan-akan kenyataan minne ri dallekanta injo de. Parallu mentongki paeng annaba, parallu mantai punna nikana doi' iatommo hallala' lanialle kamma jari gampang paeng nikuta'nangki ri ahera'pa seakan-akan ngiri nisungke kamma injo pemikiranta. Toh? Ya, seperti itulah kapang jamaah. Karo diri-diri pisampulo jamaah. Kukana sumpaeng punna tea ma'. Lagi sijanji riolo na tea ma', tea ma'. La kukana kua riolo bela. Mae kamma anne ka pasti mi punna carama jai kana, ih, tambai rong, pore-pore. Jari kualle maki kupare'kang riolo anne regulasi hukumna, karena punna tanggala' ma', nakuteamo mari ma'. Tea ma'. Jari anne ka tea ma'. Oh, apa yang ngewai? Akkara-kara mamaki punna langia. Oh, jamaah. Jari siapa ana'na anne Daeng Hamzah, Daeng? Ngapa seng? Daeng Isa. Daeng Isa. Siapa? Oke, Nadi.